Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu ba dala 16, ka 16º domingu tempu komún. Iha domingu ida-ne'e, domingu, dia 17 de julho de 2022. Evanjellu ohin nian, evanjellu ne'e badak, maibé nia konteúdu konvida ita atu sai mais pesoas ne'ebé mak alerta, ka pesoas ne'ebé mak adaptada ho realidade moris ita nian. Evanjellu foti husi São Lucas, haktuir nune'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus tama tiha iha knua ida. Feto ida naran Marta simu Jesus iha nia uman. Marta iha alin feto ida naran Maria. Maria tuur besik Jesus nia ain, hodi rona hela Jesus ko'alia. Marta fali servisu maka'as iha uma laran. Tan ne'e Marta hateten hodi hasa'e lia ba Jesus: Na'i, Ita la haree katak ha'u-nia alin ne'e husik ha'u kaer mesak servisu? Dehan ba nia mai tulun ha'u. Jesus lia-tun ba Marta: Marta, Marta, ó hanoin buat barak, ó la'o kole ba buat oioin. Maibé buat ida de'it mak loos liu, Maria hili ona buat di'ak ne'e. Di'ak ne'e ema ida sei la hasai husi nia. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha evanjellu ida ohin, iha prezensa Maria no Marta nian, Maria nia atitude hatudu katak atitude kontemplativa. Ita mós bele dehan katak Maria hili nia pozisaun atu serví ho maneira ida ita haree hanesan pasiva. Tanba la iha asoens, la iha atividades book an nian. Nia tuur atu rona Jesus. Nia tuur atu serví Jesus ho maneira kontemplativa. Marta, ho maneira seluk ida, nia serví Jesus ho maneira ativa. La'o bá, la'o mai, halo atividades konkretas, nia book an atu serví Jesus. Iha ita-nia moris hanesan ema katólika, atitude rua ne'e ita presiza hotu. Iha momentu balu, ita presiza tebes atu manifesta atitude kontemplativa ne'e. Katak ita fó espasu ba Espíritu Santu. Katak ita fó tempu ba ita-nia an atu kontempla Na'i Maromak, atu rona Na'i Maromak. Iha fali parte seluk, ou dala barak liu, ita ativa maka'as liu. Ita hakarak book an, ita hakarak halo buat hotu-hotu dala ida de'it. Ne'e di'ak, ne'e kapás, ita ema tenke book an. Maibé ohin Jesus fó hanoin ita katak iha ita-nia book an, tenke iha ritmu ida ne'ebé mak ita buka atu konsentra nafatin ba prioridade do trabalho, prioridade do serviço. Dala barak ita ativa demais, ita book an demais, ita haluha tiha atu fó espasu ba Espíritu Santu atu kontrola, atu gia, atu inspira. Tanba ita okupa tiha hotu movimentu espíritu nian. Jesus ohin fó hanoin mai ita katak iha momentu-momentu balu iha ita-nia moris, ita tenke halo esforsu másimu ida atu fó uluk lai espasu ba Espíritu Santu ne'e. Maria, iha ninia situasaun, ninia kondisaun, nia fó espasu ba Espíritu Santu ne'e. Atu rona Espíritu Santu, atu rona Jesus. Ho maneira ida atitude pasiva nian, maibé interiormente nia ativa tebetebes. Iha ita-nia moris loron-loron, tantu ita servisu iha igreja nia laran, tantu servisu governu, tantu servisu Estadu, tantu ita servisu NGO, de vez em quando ita hein malu, ita deskonfia malu, ita hafuhu malu. Sé mak pasiva hela de'it, sé mak ativa liu. Sira balu ativa liu ne'e, de vez em quando, nervozu sira ne'ebé mak ladún ativa. Sira bele dehan katak, servisu barak ó la halo, ha'u mak halo de'it, maibé ó simu osan barak liu ha'u. Ora sira be pasiva ne'e, ida hahalok Maria nian ne'e, bele haree ba atitude sira hanesan Marta nian ne'e, ida-ne'e buka oin demais. Ne'ebé iha estremu rua iha ne'e. Ita tenke rekoñese, tenke alerta mós katak de vez em quando iha ita-nia moris, atu servisu dentro da igreja, fora da igreja, iha Estadu, iha governu, iha NGO, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. De vez em quando iha ita-nia atividade sira-ne'e, ita mós iha tendénsia atu buka oin, atu buka naran, atu buka ser rekoñesidu, atu buka atu ser, buat ida bolu naran, hetan fama, hetan naran, aseitadu. Jesus fó hanoin fila fali mai ita ohin. Halo buat hotu-hotu, tenke konteúdu konkreta ida. Sein servisu ba, maibé nia konteúdu mak ne'e. Atu ha'u hana'i hahi'i Na'i Maromak, ho ha'u-nia maneira rua ne'e hotu. Iha momentu balu ha'u kontemplativa, sai pesoa kontemplativa, maibé iha tempu balu ha'u sai pesoa ida naran ativa. Rua ne'e hotu tenke balansu. Atu nune'e, ha'u-nia hana'i hahi'i ba Na'i Maromak nia naran ne'ebé aas liu, akontese tebes iha ha'u-nia moris, i nune'e mós ha'u-nia serví ativamente ba ha'u-nia maun-alin sira, ho maneira ida ne'ebé mak ativa no kontemplativa, lori ha'u-nia maun-alin sira barak besik liután ba Na'i Maromak. Ita husu grasa atu ita-nia moris hanesan kristaun katólika, iha ita-nia servisu sira, ita uza atitude rua ne'e hotu. Iha períodu, iha tempu, iha momentu ne'ebé mak ita ativa, ho maneira ida kontemplativa nian, espirituál nian, atu rona Maromak, atu buka hatene kle'an liután Maromak nia vontade, i nune'e mós atu fó espasu ba Espíritu Santu. I ita tenke realiza duni. Maibé iha tempu barak liu, ita tenke ativa duni hanesan Marta. Maibé ita-nia konsentrasaun, konteúdu de ita-nia atividade sira, tau nafatin Maromak hanesan primeira prioridade. Buat seluk-seluk tan, ita sei hetan tanba Na'i Maromak mak providensia buat sira-ne'e iha ita-nia moris. Dezeju ba imi um domingo de contemplação e um domingo de atividade. Na'i Maromak nia bensaun tun ba imi hotu, seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.